Rơ̆ ơ wĭt anai. Ơi. Tơ jĭt anai. Tor, mơ̆ng anai tơgah. Nơr. Plak. Ôi, anai, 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 rơ̆ ơ wĭt anai. Rơ̆ ngăn. Nŏk, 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 nŏk. Ôn anai dŏm ta. Brơi mơi ta wa. Nŏk, nŏk. Ơi, anai, anai, anai. Mơi ơi, ôn anai lĕ, nyoh anai, nyoh anai, mơi ơi. Weh, ñu plĕn ƀĕ kơ jŏng anŭn wa. Kơ tui anŭn tui phip, pơrơ̆ ngol. Ơ, kơ anai ƀu, mơ̆ng lu jŏk hă. Weh. Yang bukan yang pah ni. Ơi, trời ơi. Yang, yang. Tuh, tuh, gini. Năk, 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 năk. Ôi, ya. Ôn ta anai kơ jăp ih mơi anai, čong anai, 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 anai. Jăk. Gua mơ̆n ôh, wa ôh. Ơi, tơ kuĕ anai, yang anai. Tơ blai, yang. Ơi, anai mơi. Anai, anai, ngih. Yê, mơi ta. Ih, kuat anai. Anai kơ. Ya. Lăk đi. Pai hil tơ, anŭn kơ. Ƀĕ kơ ya lĕ, ih thâo lĕ. Thŏk anŭn kơ anai, thŏk anŭn. Yê. Tŏ anŭn kơ čah. Tŏ mơ̆n yơh hăng čih dua lĕ. Kơ tơ hu hăng ong hu yơh mơ̆ng. Amĭ tơ blai, rơ̆ mơi čuač ong anŭn mơ̆ng kơ čơ̆ng kăng. Lăk. Yŏng ngŏ ai kơ, ai sang ai kơ, mơta ai kơ, ma kơ ai kơ. Ñu ƀu ƀăng biă ta. Kăm hil git ôh. Ong čong măt. Nên djơ̆ lah lah. Ong kơ ong kơ. Ơi, kơ djơ̆, ong kơ tĕ mông. Đó ê. Ñu biă kơ thơ mông, mông, mông. Ơ, tĕ mông mông ta thai ong à. Tŏp kơ na thai ong na. Mơta. Anŭn mơ̆n anai. Năm hĕ đĭ mi na mă na, anŭn anai, anŭn anai. Ơi. À, yang bli kơ ta. Kâo kơ em kơ he. Kâo kơ em kơ he, kơ em kơ bằng nhau, kơ he. Kâo bằng nhau, kâo bằng nhau kơ. Kâo đĭ anai, kâo đĭ rơ̆ ƀă ƀĕ anai glai. Mơ̆ng kơ anai, čŏk tĕč ngŏng. Anŭn, anŭn, anŭn yang anŭn. Anŭn mơ̆n čô anai. Kơ mă lu ai anai, tlaih lu bao. Ơi. Mă lu ai. Yăt kơ ta đơm ding. Anŭn, anŭn mă lu ai lah. Ta tơl yăt anai mă čô yơh. Ai ngă đĕt ai yơh. Đĕt, đĕt, đĕt. Hŭt ku, ku krang. Abih mơi. Wah, jadi beda. Blok. Jai pai. Pai blok tu. Hei. Ta ngă yăt anai đĕt ta lĕ anŭn. Kơ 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 kơ. Mơi čô kơ đa bok anai. Čô tĕ mơi. Mơi đơ yăt mơi đĕt, đĕt, đĕt. Đó. Anai dăp lăng gong. Ê, kơ ñu anai biă bih. Anŭn lăng mơi čô. Anai bră biă yơh. Rŏk kơ thâo jăk lah. Năm čem ta mơi sĕ ta. Ơi tĕ jing anai bră biă yơh. Apa yang wai. Mơ̆ng blung anai ơi yăt anai kơ ơi yăt ngă anai bră. Hloh anai thâo. Tơt, tơt yăt, ƀu yăt anai, ƀai anai wa. Thôi anai, đĕt lĕ yăt nĭt anai. Ai kơ. Cái giật được cái đường về này. Ai kơ. Mă ai, mă čô wa. Mă. Ê, rŏk ta wa. Anŭn, anŭn blir bah. Blir ong à. Blir lăp. Ong, ong à. Blir lau. Ong, ong kơ tĕ mông. Rŏk mơ̆ dua yơh mơ̆. Dua nuih anŭn. Tĕ ra. Yă, tĕ ta. Dua anai, tĕ ra, dua anai. Ong suat ai ñu. Được. Mă hlơi kâo ih kâo? Mă rŭk. Mă rŭk. Mă rŭk hlơi hlơi? Kâo plơi glai. Ơ, djơ̆, djơ̆. Kâo anai hlâo anai phun kâo anai plơi Tây Nông ai čăm kâo. Hă? Anai tâo hlơi? Anai tâo hlơi? Hă? Anai tâo hlơi kâo? À, Bom. Bom. Ờ, đúng, đúng. Anŭn ta phun kâo. Anŭn Bom. Giám đốc. Giám đốc đúng. Giám đốc anŭn, cà phê, cà phê anŭn. Jŏk, jŏk Rơmah ta. Kâo Rơlan kâo. Rơlan ta. Rơlan jŏk. Ih Rơlan, ih pô mă Rơlan jŏk anŭn. Rơlan jŏk mă kâo lah. Sinh năm ih dôm anŭn? Tŏk anŭn kâo, tŏk kâo Rơmah anŭn kâo. Anŭn, Rơmah anŭn dih. Rơmah anŭn ta kâo, kơ kơ. Sinh năm kơ thâo. Mă ih dôm, sinh năm tĕ mơ̆. Klĕ sinh năm dôm lĕ? À, kơ ta ta. Dôm? Kơ kâo, kâo cà phê anŭn ñu mơ̆n anai kâo yơh. 84. Sinh năm ih dôm? Sinh năm 84. 84. 84. 84. 84. 84 tĕ mơ̆, ăn thôi. Anai 85 anai tĕ bao anai anai. Kơ 85 anai tĕ mơ̆, ăn 85 anai tĕ mơ̆. 85. 85. Sao par punya gitu kan ya. Kâo tĕ ñu. Tĕ dua anai. Nên không ạ? Anai anŭn mă. Gì?